Пу кӧргенде синің чатханнарың, я? Ну, нимелер анда? Пір хырин, пір саринда пӱӱр пазы иткебіс, а пір саринда хуча пазы, как ікі антипод чи, ікі... Ікі тоғырластығ ниме? Я. Пӱӱр хойларны чіпче, я? Я. А ноға пӱӱр? Инь-янь оңдайының чи. А, чабал, аха, и ниме, хайди тиге. Чабал чахсылығ ба? А ноға пӱӱр? Ну, пӱӱр пістің ол, хайди тиге, хада чуртап чатхан ниме. Анаң хой тоже тадарларның малы. Сын малы, что азыранҷаң иттері прай. Пір, и пӱӱрлер олар тӱрк чонның ӧбекелері полча аразында. Ну, ӧӧн мындағ таңмаларының пірсі, я. Я. Символларының пірсі. А ниме, син пӱӱрлер, Читі пӱӱр родайының нимезі? Ну, минің ууҷам Читі пӱӱр родынаң полған. А хайдағ ниме, сӧӧк? Сӧӧк Читі пӱӱр. Фамилиязы? Боржинаков, ол ах пӱӱр, ол пабазы Иит тіҷең, ууҷам чоохтаан, что... Аха. Пабазы ырлаан, ну, ырын, ах пӱӱр оолғы полҷаңмын. Олар пістің районда, вот, читі фамилия анда парлар, Читі пӱӱр сӧӧгі. Вот Боржинаковтар, Анжигановтар, Сибиряковтар, паза Кунжузаковтар, Рыбиннер и ещё пір фамилия, по-моему, Кочетаевтар. Читі пӱӱр ол, читі аймах пасха фамилия. Читі пӱӱр ол, вот. Син ниме, мин пілчем, чатханнарда ол даа піди хоостап турзарның, турчазың чізе ниме. Синің хоостаң піди сіліглен чатханнар кӧп пе? Нинҷе прай? Ну, вот, саназа, мин даже сағын полбаспын. Ну, Сергейдең хада, хаҷан піс таныс полғабыс, сол начал кӧмести піди полызарға, оформление даже. Пу хоостарны иткем. Примерно геометрический, растительный орнамент, хайдағ-да контурный резьба, кӧзіт пирерге, либо объёмный, вот, пастағызы ла пу чатханнардаң. Ол как комплект полча, как матрёшкалар. Анаң оңдайының чи. Четырёхструнный, тӧрт хыллығ, пис хыллығ, алты хыллығ и ещё улин читіре ит полбаабыс, оңнанмаабыс. Аны пісіп, пісіне піди ісіне салып одырарға чарир, я? Аха. Ну, пілдіс. А ноға андағ ниме иткезің, аны нимеге ол, хайди аны тіҷең, уже ойналҷаң чатхан нимес, я, ол ниме? Чох, ол хылларын тартса, ол ойнаҷаң. Ойнирох па? Прай ойнирлар. Ну так, кӧбізі как сувенир полча, и ниме, функциональный тоже парох, что ойнаҷаң. Самый улии, который тіпчем, анда чоғыл, пастары, ну, прямо 14 хыллығ полар. Аны просто тус читпеен піске. Маңнанмазар идерге. Я, маңнанмаабыс. Ну, паза вот, хайда, вот палыхтарды, кӧмек. Хоостап, вот, пастағызын, тігі тоже анда сцена. Апарыңдар. Пу, я? Хоостар ба? Чох, вот тігі чатхан. Аны хоостаам графика стилінең. Ну, тоже пастағы тоғыс минің. То есть мин художник нимеспін, но вот резчик, кӧбізі специализация. А мында хоостап салдым, что пӱӱр хоостап парирлар сынны. Вот, вот. Андағ. Проба пера тирге. Аха, представь. Чахсы ползын. Че?